Chyum laika hpe kalang bai hti na re, Tara Jahprang daw ba 8, kaji 6 re na re. Dai re ai majaw, na Karai Kasang Yehova hpajang ai lam hkan nang nna, shi hpe hkrit hkungga let shi a hkang da ai ga shatup nga u. Ndai mungga byin wa na shingdu labau kaji mi ngai gaw nga ai. Ndai context le i. Hpa majaw dai ni ndai Chyum laika hpe lata la na, dai ni nanhte tsawra hkungga ai kanu kawa ni hte hkrum zup ai shaloi, jawm n-gun la na matu nga, ndai hpe hpa majaw hkyen ai. Ndai ga background context ngai gaw langai mi nga ai. Dai gaw, Kobaing atwe akyung, kobaing atwe akyung re nga, copy n re, ngai hkrai ngai bai myit yu ai hku re nga. Ndai 2025 na December kaw e, ngai kaw e question langai nga. Ndai question gaw hpa re nga, Luka laika daw ba 2, kaji 11, 12 kaw rawng ai chyum ga re. Yesu Hkristu shangai wa ai lam gaw, shaning shagu anhte na. Bai na, Yesu Hkristu shangai wa ai shaloi, lamu ntsa kaw e, dai lamu kasa ni dan du wa na, Karai Kasang gaw e, hpung shingkang rawng shadaw nga u ga law nga na, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai. Dai mung atsawm chye na ai. Dai nambat 2 lamu kasa ni bai tsun ai. Ga ntsa e mung, shi sharawng awng ni a ntsa e ngwi pyaw ai hte simsa ai gaw anga nga u ga law, nga na lamu kasa ni tsun ai. Dai hpe shaning shagu na, na ga ai re, rai timung, dai ning 2025 gaw, ngai atsawm bai myit yu ai. Karai Kasang hpung shingkang rawng nga u ga ngu gaw, manghkang nga, atsawm chye na ai. Rai timung, ga ntsa kaw mung, shi sharawng awng ni a ntsa e ngwi pyaw simsa ai gaw anga nga u ga law, nga na lamu kasa ni tsun ai. Ngai hkrai myit yu ai. Law law sasa ndai mungga hpe hti ai shaloi, nye a myit hta n ngwi n pyaw taw nga ai. Rai timung, mungga kaw gaw, shi sharawng awng ai ni a ntsa e ngwi pyaw simsa ai gaw anga nga u ga law, nga jang, ndai Chyum laika hku bai myit ai shaloi gaw, Karai Kasang ngai hpe n sharawng ai, ngu ai lachyum rai mat ai. Hpa majaw re nga jang, ngai mahtang Christmas du timung, kashung ai hta lai na, ngwi pyaw simsa ai lam n nga ai. Kashung ai wan kra ai daram sha re. Hpa majaw n ngwi n pyaw ai, n simsa ai nga jang, myit yu ai, shawng lam hpe myit yu ai. Ya, anhte mungdan gaw anhte yawng chye ai, lai bai na kawa ni, anhte Waimaw ginwang ni mung, ya gaw, yawng hpyen yen, moi gaw, Suma ginwang hpe hpyen yen jau jau mu na, shi ning ram jau jau re ai. Ya gaw, anhte Waimaw ginwang ni bai pyi ai hku na, hpyen yen yen ai hku re ai. Rai jang, yen wa shaloi, shawng lam hpe e, ya 2025 htum sai. 2026 ning gaw, ya matut na hkawm sa wa na, ma ni hpe jawng gara hku lung na, ya NGO ni, KBC ni, n-gu, ntsa garan jang gara hku galaw na, ya hkauna mung n lu galaw ai. Shinggan de hku jang gaw, htawra hpung ni kun, langhpung kun, kalang lang gaw, leik sa me hku na kadai mung hte hku, woi mat na ai ni nga ai. Rai jang gaw, ma ni na shawng lam bai myit yu ai. Ya KBC ni n-gu n-wa n jaw jang kadai wa jaw na, dai lam ni myit wa hku rai nga ai. Shiga gaw, htaning gaw grau yak sana rai ta yaw. Dai Mandalay lam yawng pat kau sana, Mawhak hkran mung yawng pat kau sana, nga na shiga gaw amyu myu na, shanang gaw, gara hku asak hkrung na ngu, dai hpe myit dat shagu, nye myit hta myit ngwi myit pyaw myit simsa lam n nga. Rai jang gaw, Karai Kasang a mungga hku yu ai shaloi gaw, December gaw lai sai, ya shaning nnan 2026 gaw, shata ka-ang pyi re wa sai. Ndai hpe myit yu shagu myit ngwi myit pyaw myit simsa lam n nga. Dai majaw, Karai Kasang ra sharawng awng ni a asak hkrung lam kadai rai ta? Karai Kasang favor jaw ai, NIV kaw gaw favor ngu tsun ai. Favor jaw ai wa gaw kadai ni rai ta? Dai hpe i, mungga hku na bai hka ja yu ai shaloi, Karai Kasang favor jaw ai ni gaw shagrit shanem ai ni, grau nna, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu re ngu na yin la hkap la ai ni, Yesu Hkristu a marang e anhte gaw chyeju san san hku na Karai Kasang kaw na lu la ai lam re. Yesu hpe hkap la ai myit kaja wa na, dai ni hpe wa mu taw hku re. Dai jang gaw, ndai hpe wa mu lu ai shaloi, ndai mungga hpe hkyen na matu, ndai mungga hpe e atsawm sha n-gun la na matu, byin wa ai background context langai re. Dai hpe mung, nanhte tsawra hkungga ai kanu kawa ni a man de, sakse hkam ai hku re sai. Ngai ndai hpe wa myit dum ai shaloi, nye a myit hta e ngwi taw simsa lam lu wa hku re. Dai jang, dai hpe yu ai shaloi gaw, shaning hpa gaw byin na mung n tsang tsang, ya hpang na shata, ndai kaw na hpang wa jang, hpa byin na mung ngai, ngai hte n seng, Karai Kasang hte seng, ngai gaw lu galaw hte atsawm galaw na re. Ngam ai hte gaw Karai Kasang a daw rai sai i? Hpa majaw nga yang, ngai gaw ndai mungkan hpa gaw, wa nga pra gaw, manam re nga ai. Manam rai timung, Karai Kasang shatsam da ai magam bungli hta atsam galaw na, dai ni a lit re. Kaga daw gaw, awng dang na, awng dang na gaw, Karai Kasang a lit re. Ngai gaw Yesu hte rau asak hkrung na re ngu na, dai hku wa myit yu ai shaloi gaw, ngwi pyaw simsa lam hpe hkam la lu wa hku re. Dai jang, ndai lam ni hpe sakse hkam ai hku re, i shawng daw daw gaw. Daw hkawng hku na gaw, Tara Jahprang daw kaba 8 hpe wa yu ai shaloi, anhte lam masum hpe anhte ni wa mu lu hku re. Israela amyu sha ni Hkanan mung de shang ma na mahka gaw e, Mawshe hku na, ndai Israela masha ni hpe e sharin ai re. Ndai daw kaba 8:1 kaw na jahtum du hkra hti wa ai shaloi, anhte lam masum wa mu lu. Nambat langai gaw, transition, transition aten hpe re. Bai na nambat lahkawng gaw, shagrit shanem de, lai wa sai sak hkrung lam hpe bai htum hkrang shang ai re. Nambat masum gaw, shaman chyeju hte warning re, blessing and warning hpe re. Nambat langai, transition ngu gaw hpa baw re nga ai. Mi gaw shaning 40 ning tup, ndai zai hkru jang gaw shanhte ni grai yak hkak dat hkawm sa wa sai. Rai jang, ya aten du sai, Hkanan mung de gaw grai n shang shi ai. Shang na ri ri gaw re, dai aten hta e, shanhte hpe e sharin shaga matsun ai lam re. Bai na, nambat lahkawng hku na gaw, shagrit shanem let shanhte san poi ni hpe hkai lai wa sai hku re. 40 ning tup, lusha hpang gara ai shaloi, shanhte hpe lusha, mana muk jaw sha ai. Dai gaw e ai n re ai ni hpe yawng hpe Karai Kasang mung bai la gaw, rai jang gaw, ya ngam ai ni gaw, san poi awng ai ni rai, san poi awng ai ni rai na, Hkanan mung de shang sha ai ni rai. Rai jang, dai ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi gaw, shagrit shanem ai, ngai ngu ai myit n rawng, shagrit shanem let, Hkanan mung de shang sha ai ni rai. Dai gaw, jahtum hku na, blessing and warning hpe jaw ai. Nanhte ndai hku hkan u, ndai hku hkan ai rai jang, chyeju lu la na rai. Ndai hku n hkan ai rai jang gaw, chyeju hkalut mat na re. Dai nanhte choice re, nanhte lata la ra hkam re, dai hku tsun ai hku re. Dai shaloi, tsawra ai hpunau wa ni, ya, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe mung bai ni chyu ai. Ya, anhte 2025 ngu gaw, anhte lai kau da sai. Rai jang gaw, masa lam hpe yu ai shaloi, ya anhte 2026 ning ngu ai maga de shang wa sai ga re nga ai. Rai jang gaw, ndai gaw anhte Israela masha ni zawn transition hku re nga ai. Daw 2026 ning maga de anhte ni gaw, ya gaw shang kabye hpang sai hku re nga ai. Dai zawn e shang kabye wa ai shaloi, dai ni anhte dum ra lam gaw hpa baw re nga yang, nang kadai re ngu ai lam dum ra. Dai jang, nang kadai re ngu ai lam hpe e yu ai shaloi, anhte ndai Tara Jahprang daw kaba 8 hku na anhte ni bai shachyaw let, bai sharin la na nga yang, anhte gaw 2025 ning hta Karai Kasang jep ai san poi hpe ninggam langai hku na tawt lai ni re sai. Ndai chyeju ningnan, Karai Kasang lajang da ai chyeju ningnan hta shang sha lu na matu, ya anhte san poi hpe awng dang ai ni rai sai. Dai gaw matut manai anhte 2025 ning hta e anhte ni yak hkak ai lam ni hkrum ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe n kabai kau. Pyaw ai ten nga, yak hkak ai ten nga, rai timung, Israela masha ni zawn anhte Karai Kasang hpe n kabai kau ai. Ndai san poi hpe awng dang wa na, ya shang sha madu na matu, ya anhte san poi awng sai ni re. Matut na anhte gaw, anhte lai wa sai aten na, anhte na asak hkrung lam na, mabyin hpe anhte gaw lesson lam re nga ai. Lesson la, ndai kaw na anhte n lu jahkum sup ra ai lam ni hpa baw naw nga ta? Dai hpe shaning nan matut na asak hkrung lam hta jahkum sup na. Matut na anhte lai wa sai ten hta, Karai Kasang hte anhte ni kade ram gara hku asak hkrung lai wa sai. Dai hta grau ngang kang ai asak hkrung hkawm sa lam hta matut gaw kap sa wa na matu, shagrit shanem let hkawm sa ra ai, ngu ai lam hpe wa mu da lu ai hku re. Rai jang gaw, nambat lahkawng hku na gaw, hpa baw hpe anhte bai wa mu lu i nga yang, dai ni blessing hte warning ngu tsun ai shaloi, nang hku rai nga ai, tsawra ai kanu kawa ni, ya mungga hpe anhte yawng madat hkam la chye ai ni hkrai re. Ya anhte Hkristan tai ai ni mungga hpe shaning na na tai sai. Rai timung, gara kaw sha shai mat ai i nga yang, madat hkam la na tatut hkan nang hkan sa galaw ai ni hte, madat hkam la na tatut hkan nang hkan sa lam gaw, grai n du ai, thinking, myit ai lam kaw sha du ai ni dai gaw gaw, asak hkrung lam gaw shai wa hku re. Rai jang gaw, dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni, hpung masha ni rai timung, ndai anhte san poi hpe awng sai, 2026 ning hta matut na shawng lam hta e, na la ai mungga hpe e, myit sawn sumru yu ai madang kaw na, tatut hkan nang hkan sa chye ai, tatut hkrang shapraw ai maga de re ra ai. Dai gaw anhte na lata la lam re. Dai gaw anhte na tsun ai hta sha n re, tatut galaw ai madang de re wa sai hku re, ngu na i dai hpe wa mu lu ai. Bai na masum hku na gaw, hpa baw hpe tsun yu i nga yang, ndai Tara Jahprang gaw tsun tawn da ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, shi a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa u nga na tsun ai. Hkrit hkungga ai ngu ai lam hpe wa yu shaloi, ndai gaw, tsun yu lam gaw, anhte ga shaka ningnan hta anhte ni chye na la ra lam gaw, Yesu Hkristu a marang e, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra myit hte Karai Kasang a tara hpe hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai lam hpe anhte ni chye na hkawn hkrang ra u re. Rai jang gaw, ndai tara, tara ngu nau tsun wa ai shaloi mung, kalang lang gaw anhte ni chye na shut ai lam nga hku re. Tara gaw hkye hkrang la ai lam n lu jaw ai, ngu ai gaw, dai gaw teng ai i, hkye hkrang la ai gaw, Yesu hpe kamsham ai a marang sha i, laksan chyeju sha re i, rai timung, hkye hkrang la ai lam chyeju lu la sai, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu re ngu nna yin la hkam la ai ni gaw, Karai Kasang a tara hpe hkan nang hkan sa ngu gaw, ndai gaw tsawra myit hte hkan nang hkan sa re. Rai jang gaw, Karai Kasang lajang tawn da ai lam ni gaw, anhte a matu re, asan sha re. Dai majaw, maga mi kaw anhte chye na la ra ai lam gaw, Karai Kasang hkyen lajang da ai chyeju ni gaw, hkye hkrang la ai lam lu la ai ni a matu sha re. Hkye hkrang la ai lam lu la ai ni pyi, shi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai hte hkan nang hkan sa chye ai ni a matu sha re ngu na, maga mi pyi hte hkrung mai chye na a hku re. Rai timung, nang gaw e, tsun yu ai lam gaw, anhte tara hpe hkan nang hkan sa ai ngu gaw, hkye hkrang la ai lam hpe lu la na matu, shakut ai n re. Hkye hkrang la ai lam lu la sai ni anhte gaw, Karai Kasang a myit du myit dik ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu, tsawra myit hte tara hpe hkan nang ai re. Ndai lam hpe gaw anhte ni atsawm sha chye na hkawn hkrang ra na re i. Dai majaw, anhte hpung masha ni rai timung, ndai 26 ning hta gaw, Karai Kasang a tara hpe i anhte gaw tsawra myit hte hkan nang hkan sa ga. Dai hpe tsun hkang gaw, ngai gaw nye nta na lam hpe grai myit dum ai hku rai nga ai. Nye nta na sarama hpe tsun jang, sarama tsun jang gaw, hpa rai timung ngai gaw, yes ngu tsun ai. Dai gaw, tsawra myit hte re. Tsawra myit n rawng sai, hkungran ga shaka hpe sha manat na tsun ga nga yang gaw, nang kan tik wa sai, n ra sai, ngu, dai maga re wa. Rai timung, tsawra myit hte lawm ai rai jang, lu su ting, matsan ting ngu ai lam gaw, grai hpa pyi n rai mat ai. Jawk shawk ndai hpe hkan na matu, aloi sha re. Dai tsawra myit n rawng mat sai nga jang gaw, lu su ting, matsan ting, machyi ting, machyi ting nga hpang gaw, kam ting kam madat sai, yu ting kam yu mat sai. Dai tara chyu chyu, tara du chyu chyu, nye ahkaw ahkang, na ahkaw ahkang, dai hku re mat ai. Dai tsawra myit dawng wa shaloi gaw, ahkaw ahkang mu pyi n dum sai. Nye madu jan hpe ngai katen ram lu daw jau na ngu dai sha, ya pyi ngai nang Japan du wa shaloi, nye madu jan nang du hkau bawng mari na ngu dai shau mi le. Dai lu su ting ma, dai tara hpe chyu chyu mu, dai wa tsun yu lam gaw tsawra ai kanu wa ni. Tsawra myit hte tara hpe hkan nang hkan sa. Dai jang gaw, Karai Kasang myit jang da, chyeju, anhte yawng du rai na re. Jahtum hku na gaw hpa baw re i nga, madat mara ra ai. Anhte a choice re i, mayat kalang tsun sai. Mungga hpe anhte madat mara ra ai. Ndai mungga gaw anhte madat na matu re. Nang n madat jang, nang n madat ai asi hkam la na re. Madat jang gaw, madat ai asi hkam la na re. Dai sha re. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, ya anhte 2026 ning hta, anhte langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai asak hkrung hkawm sa lam, Karai Kasang favour jaw ai asak hkrung hkawm sa lam re nna, ngwi pyaw simsa ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa mu ga. Dai jang gaw, Karai Kasang gaw anhte a matu hkyen lajang tawn da ai, chyeju ningnan, shara ningnan, nhtoi ningnan, hpa mung ningnan, ningnan gaw, anhte na matu rai na re. Ndai gaw, Myen ga hku wa saga hte madu jan ningnan gaw n lawm ai, madu wa ningnan n lawm ai, sumtsaw ningnan n lawm ai, tsun lu lam gaw, chyeju ningnan, anhte na matu rai wa na re, ngu na, ndai hte mi Karai Kasang a mungga hku nna, n-gun jaw shatsam kau ai hku re. Madat hkam la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga. Karai Kasang hpajang da ai lam hta hkawm sa ga ngu ga baw hte n-gun jaw mat wa ai, sha hpe chyeju kaba sai. Sha hpe grau na Karai Kasang hte lang da.